Ka MDC ka VPP ka la ya wan lam jinghun khynriam ne ka sngi da kylli ko ha ka dorbar ka JHADC yei dor wa chah ya ki daloi wow chim ki ha wa e NOC, ha wa leh land holding certificate wa pata. Ha wa jubab yei ni u CEM u Thombor Shiwat da ong u wa kat kam ka hukum wa pynmih ha ka 13 tarik u Naikhynde 2024, da chah ya ki daloi wow chim ki 500 ne bynta ka land holding certificate wa pata wa thymme wei 300 ha wa pynkylla pyrtuit pynheh wei pynbait ya ki ni ki kot. Hajrong ini i jubab ka la ya wan lam jinghun da ong ko wa em ki daloi wa chim palat bar yei ni, wei da kyrpad ko ya u CEM wow chim khia yei ni. Ha wa pynrap yei ni u Andrew Shullai da ong u wa ut ki paidbah wa ya leh ya ki kot thaw. Hei wa u Thombor leh da ong u wa da sngew u yei ni tangwa em kam u em ki sabut wa biang yow pynsakhiat wa leh ki daloi kamtæ. U Thombor da ong wa bun sien ha wa klam ya ki daloi hajrong ini i chah pynbat da kyntait bait ki. Wei ne liang u Andrew da tyrwa noh u wow e ki daloi da ki receipt. Will the executive committee be pleased to state whether the council permit the daloi of different elaka to collect fee for processing of NOC for land holding certificate and land patta? Kat kam ka jubab ko da yoh ya yam na CM. Yes. Wa em ni ka permit yow daloi yow chim u ya ki fee. Tæ da em le ka biang ka jingkylli, if yes, what is the rate of fee? Tæ da jubab ki le wa ka rate of fee u chim ki man ko ka ya ki new application man ko 200, ya ki correction man ko 300, waroh man ko 500. Tæ da yoh ya ki jubab ini. Ka wi wan kwah ong ini wa i le kwah u kylli ya kani ka jingkylli. Ni bha sniaw wa em ki daloi, ong itu mut em ki daloi ku chim palat put iwa to u chim ki. Ni tæ daw wa ki nongchong chnong pynman ko ka jingeh ya ki, yow pynbiang ki ya ki kot ki sla ki yong ki. Tæ ni tæ daw nga ini por ban ya le ya u CM u em ram yong i, u sniaw bha bi u chim khia yei ni. Khnang wa yow lai ko man ka jingeh ya ki nongchong chnong yong ka chnong ka thaw, yow pyndep ki ya ki kot ki sla ki yong ki. Tæ nga dang ni, kani ka ni dep na mi ni ka jubab. Ni ka ni da kong la ya ni ni ka jubab, ka to ni ka prescribed rate yong ki daloi 200, o ka ar to ni ka correction limitation man ka 300. Katu jan da che ki ni ba jong ni pia ya ka ni ka official rate of border council. Katu ni jingkylli nga supplementary katu. Suppose tip no nga lam tip yow chim ni daloi nga kan ram da le kot le sla. Da sniaw yow de ki bun yow. Katu ya i ot e nam yong ki ki bru cha cha wan wan ong wan wan. Ki procedure, suppose em ki bru wa lai ki hap chim ki kat ka. Ki procedure yong tip ki paidbah che ka ban. Ya ka man lai che ki complain ki che ki ot ki bata. He kata ka office na jingchim yong ki daloi yong ki. Ki la sniaw i ni skhet ya kata ka complain yong ki paidbah, ko ju ong kiwa ini ki daloi ha wa la sor, kini ki record dar yong i ha wa la sor bi ki ju em kata ka jingchim. Bad khamtam ya u daloi nalor wa kani ka rate ko da buh i, nto tangwa da buh i ya kani ka rate, kani to ka rate ko da rai da ka state committee. Bad da khut i la ya ka daloi wa pait, kat kam ka complain wa yoh i, phi da leh phi kamtæ, da leh phi kamtæ na. Da ya khmat yong i blen ki. Nam dang ong di i chim i kamtæ na. Tangwa, nau pait ba, wa tip iwa, ong di chwa u recommend u daloi ya ki wan wan thaw ki bru. Tæ chim ki katæ katæ na. Tæ nga ong ha jing to u kani, tæ nga ju ong i pait ba, mo yow khñium wa phi, i ka proof ko biang. Ra da ki proof ko biang, wa ha ka por ko wa i phi, chandor o ko daloi, le record iwa panu, yow him action ka office o sa. Re kawa man katæ mut, katæ ka jin khñium yow ki, yow khñium ki di ktin. Ngai officially i report cha ka EC wa i da cha, ya da ngi daloi da pan i katæ katæ mpu em. Tæ man nga ka pa da ya ka house ro ko wi wala da em. Ki la ka di i ji wa. Not ki pait ba u le kamtæ. Ra da ji tho. EC hi action ka ya ki daloi. Ki le tam daloi da ni da dor ko da. Mo i ki. Kaman at da ka fresh application ya ka mutation. That means ha kani ka dur ka numeral to 200, in word to 500. Kindly correct, 200 namo, 500 namo. Kani, kani 500. Kani ni proof ito 200, 500 la. Kan kam ko rai teman man ko 500, bukan spah. Kani man ko 500, ito 200 mo. Kan saya nak kerja kerja isu rak kan sikit ni cek, pun ni buat ni. Nga wi aku au ko mo. Ka bang si em tu hap, ya vote ki pli ki nongchong ki ni lai le kot le sla. Hap em ki ka proof. Em ki ka proof itu, ta chim wi kata kata. Na tu ka proof tu. Hok na. Depan kata mali action chubin video sini kok. Jadi suggestion na, mo ki jing buat lang ini, kamu jing, iya tak? Hoi mai, u pa iki daloi, do bu de receipt. Mande e chu gi, wanan gi proof mo 500, e receipt, e receipt. Iya, tada man, tada, wanan, jingmut ko jingkylli, ro, ini tada hoi, hoi, hoi. Mr. Chairman Sir, ni ha daw chong ko tu select committee. Ni bynta kani wow pynchna iya kani ka aiñ yang le chno. Ta kyrpad i member wa hai tu, yow le i tæ ka.